Goodemorjes, jieda eena. Ekj heet hia jieda eenen welkom fa disen Gottesdeenst. Mucht wie onse Bibeln opmoaken no 1. Petrus 1, Varsch 13. Doawäajen moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hinjren kaun, siet em Denkjen kloa un rajcht june Hopninj opp dee Jnodengow, dee jie kjrieen woaren, wan Jesus Christus kjemt. Dan jehorcht Gott nu, wiels jie siene Kjinja sent, un lot junt nich wada von de Lost metrieten, wuarenn jie läwden, ea jie bäta wisten. Oba soo aus de Heilja, oba soo aus dee heilich es, dee junt beroopen, sell jie uk em, doa mott ekj dän Varsch noch eemol läsen. Oba soo aus dee heilich es, dee junt oppjenomen haft, sell jie uk en aule june Wäaj heilich sennen. Wiels doa steit jeschräwen: Ekj sie heilich, un doawäajen sell jie heilich sennen. Un denkjt doaraun, wan jie dän aus Voda aunbäden, dee biem rajchten Mol kjeen Unjascheet moaken woat un fa jiedrem daut rajchte Uadeel haben woat, dan bewiest junt Ieafurcht fa am, soo lang aus jie hia em Elend läwen. Gott haft dän Pries jetolt, junt von de doodje Wäaj rauf to raden, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden. Un jie weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet, oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen, daut Gotteslaum, aun daut kjeene Sind ooda Oajascheet wia, daut Gott doatoo jewält haud, ea hee de Welt dän Grunt läd, oba es om junt haulwen nu en de latste Tiet met am ver dän Dach jekomen. Daut es uk wuarom jie jun Vetruen en Gott saten kjennen, dee Jesus vom Doot oppwakjt, un soone groote Harlichkjeit jeef, soo daut jun Gloowen un uk june Hopninj en Gott es. Wiels jie junt aun de Woarheit hoolen un june Seelen derch dän Jeist en woare Brooda-Leew jereinicht haben, siet junt unjarenaunda werkjlich von Hoaten goot. Daut niee Läwen, daut jie nu haben, hab jie nich von june Elren jekjräajen. Daut Läwen, daut dee junt jeewen, daut vejeit. Daut niee Läwen woat eewich bliewen, wiels daut kjemt von Christus, dee derch Gott sien eewjet Läwen jeworden. Aule Menschen sent soo aus Graus, un daut Scheene, daut see aun sikj haben, soo aus de Bloom aum Graus, daut Graus vedrieecht un de Bloom felt auf. Oba waut de Har jerät haft, blift fa eewich stonen, un daut es daut Wuat, daut junt es jeprädicht worden. Wie woaren noch met een Jebäd aunfangen. Leewa jerajchta Voda, ekj kom hia ver die. Har, ekj dank die bloos fa disen Morjen. Un Har, ekj bäd, muchst du mie hia uk bewoaren von Dinja räden, waut du nich west jerät haben. Muchst du mie hia bloos brucken toom räden, daut et bloos kaun fa die to de Ea sennen, daut wie nich wudden diene Woarheit vedreien ooda velieejen, oba wie bloos wudden diene Woarheit ver dän Dach brinjen, soo aus du daut ons daut hinjaloten hast. Har, ekj bäd, muchst du mie hia uk fellen met dienen Jeist un muchst du mie bloos Weisheit jäwen, daut ekj dien Wuat mucht bloos rajcht utlajen kjennen. Un Har, ekj bäd uk fa ons aus Vesaumlunk, wurscht du jiedrem een weekjet Hoat jäwen. Un muchst du uk mie beschitzen von Fäla moaken. Har, wiels du sajchst, wee es dee, waut dien Wuat woat velieejen. Un wan eena doaraun denkjt, dan flaut daut een. Oba Har, ekj veloot mie bloos doaropp, daut du mie woascht bewoaren von Dinja, waut du nich west jerät haben. Bäd wie en dienen Nomen. Amen. Soo, de 13. Varsch hia en onsen Tekjst sajcht: Doawäajen moakt june Hoaten frie von aules, waut junt hinjren kaun. Siet em Denkjen kloa un rajcht june Hopninj opp de Jnodengow, dee jie kjrieen woaren, wan Jesus Christus kjemt. Soo, von waut kjenn wie onse Hoaten frie hoolen? Välmol sent doa soo väl Jedanken, waut ons veleicht von daut wajch helt, wie han veleicht schwoa met Dinja, waut doa en de Werkjlichkjeit nuscht to sajen han to ons Läwen. Wie moaken ons met aundre Dinja schwoa. Oba wie sellen ons Hoat frie moaken von aules, waut ons Denkjen nich gaunz kloa moakt. Wiels aus wie en de väaje Bootschoft hauden, waut ekj jebrinjt haud, daut wie ne läwendje Hopninj han. Un wan wie de läwendje Hopninj han, dan well wie ons nu uk frie moaken, frie hoolen von aul daut. Oba de eensje Wajch, woo wie daut kjennen doonen, es derch Gott sien Wuat, un daut hee ons woat leiden, un derch Jebäda. Wiels wan wie nich bäden un nich läsen, woo kjenn wie ons dan frie hoolen von Dinja, waut doa nich fa ons jeistlichet Läwen es? Wan wie nu bloos schwoa han met aule Sorten Dinja, veleicht met Oabeit ooda met Jelt ooda met Schult ooda waut emma, daut kaun ons Denkjen vemustren, daut wie nich kloa denkjen kjennen. Ekj weet daut, wan een Mensch dee Dinja haft, veleicht Schult haft ooda daut däajliche Läwen, daut kaun een Mensch eenjemol schwoa moaken, oba doano, Gott sajcht, wie sellen aul onse Sorjen opp am lajen. Un wan wie daut doonen, dan bruck wie daut nich schwoa han. Wiels wie kjennen Gott gaunz vetruen, hee woat ons nie nich em Stich loten. Soo aus Matäus 24, 12 sajcht: "Hee oba säd: Ekj saj junt de Woarheit, ekj kjan junt nich. Doawäajen saj ekj: Siet wacka. Jie weeten nich dän Dach ooda de Stund, wanea ekj komen woa." Wie weeten, daut rät je hia fa de 10 Junkfrues, un fief Stekj, dee hauden nich jenuach Eelj, un de aundre fief oba jo. Un nu wullen see han, see sullen noch äa Eelj endeelen met an, un daut schauft oba nich, daut wie ons jeistlichet Läwen kjennen met dän Näakjsten endeelen. Jieda eena es fa sikj selfst. En 1. Tessalonicha 5, Varsch 6: "Dan well wie nu uk nich schlopen, soo aus de aundre, soo aus de aundre, well wie wacka un bie een kloaren Vestaunt bliewen. Dee, waut doa schlopen, dee schlopen de Nacht, un dee, waut sikj bedrinkjen, bedrinkjen sikj de Nacht. Oba wiels wie toom Dach jehieren, well wie kloa denkjen un Gloowen un Leew aus een Brustschilt droagen un de Hopninj opp onse Seelichkjeit aus een Schildhelm. Gott haft ons nich doatoo bestemt, daut ons sien Jerecht trafen saul, oba daut wie derch onsen Herrn Jesus Christus seelich woaren. Jesus storf fa ons, soo daut wie nu, auf wie schlopen ooda wacka sent, met am toop läwen kjennen. Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda opp, soo aus jie daut uk doonen." Daut näakjste Dinkj es uk, wua wie ons Vestaunt kjennen gaunz mieselich moaken, es jrods wan wie drinkjen doonen, ooda schmeekjen, ooda veschiedne Dinja, ooda Drugs. Met veschiedenstet kjennen äa Vestaunt soo moaken, daut see nich kloa denkjen kjennen. Un daut sell wie oba nich. Un wan wie em Jeist läwen, dan woa wie daut uk nich doonen. Oba välmols woat doa dan jesajcht: "Ekj sie nu jerat, ekj sie nu frie von de Jesazen, nu kaun ekj doonen, waut ekj well." Ooda dee läwen soogoa oaja aus de Welt deit, un see nanen sikj Kjinja Gottes. Un no de Bibel no kjennen see sikj oba nich Kjinja Gottes nanen, wiels wie woaren ons von de Welt wajchhoolen. Even wan wie uk enne Welt läwen, wie läwen hia eemol met de Menschen toop, oba doano, wie woaren nich soo läwen, aus de Welt deit. Wie woaren ons rein hoolen. Wiels daut es Gott sien Velangen von ons, daut wie heilich, een heiljet Läwen läwen doonen. Ooda, soo aus doa dan uk välmol sent, wan see Kjinja Gottes nanen, oba dee han soon jewaultjen Hauss jäajen dän Näakjsten. Un daut sajcht hia oba, wie sellen ons om sikj oppbuen. Wie sellen Leew han fa onsen Brooda, fa onse Sesta. Un doaderch woaren de Menschen daut seenen kjennen, daut wie Kjinja Gottes sent. Oba wan wie nu ons Kjinja Gottes nanen, wie haussen dän Näakjsten, woo kjenn wie dan ons Kjinja Gottes nanen? Daut schauft je emol nich. Wie sellen Leew han fa dän Näakjsten. Daut es daut jratste Jeboot. Wie sellen dän Näakjsten soo leewen, aus Christus ons jeleeft haft. Wan wie daut uk sajen, weeten, daut wie sea kort komen doa. Oba doano, wie woaren onsen Näakjsten leewen. De 9. Varsch en 1. Tessalonicha 5. Gott haft ons nich doatoo bestemt, daut ons sien Jerecht trafen saul, oba daut wie derch onsen Herrn Jesus Christus seelich woaren. Soo, wan wie jerat sent, dan bruck wie nich Angst han, daut ons daut Jerecht woat trafen, waut dee traft, waut doa veloaren gonen. Daut bruck wie dan nich derch. Wiels hee haft ons bestemt fa sien eewjet Läwen. Hee haft ons jerat. Hee haft ons frie jemoakt. Oba doano, de Frieheit meent nich, daut wie kjennen nu bloos soo läwen, aus de Welt deit. Dan woa wie em Jeist läwen. Dan woa wie fa onsen Näakjsten Leew han. Daut es de 10. Varsch. Jesus storf fa ons, soo daut wie nu, auf wie schlopen ooda wacka sent, met am toop läwen kjennen. Doawäajen moakt junt unjarenaunda Moot un but junt unjarenaunda opp, soo aus jie daut uk doonen. Hia trigj en onsen Takjst, aun de 14. Varsch. Dan jehorcht Gott nu, wiels jie siene Kjinja sent, un lot junt nich wada von Lost metrieten, wuarenn jie läwden, ea jie bäta wisten. Wua wie en 1. Petrus 4, Varsch 3 kjikjen doonen. Lot de Tiet, dee jie hinja junt haben, torieekjen, soo jeläft to haben, aus de Velkja daut je goot jeit. Soo de Tiet, waut wie hinja ons han, dee saul ons torieekjen, soo aus wie jeläft han. En de Werkjlichkjeit, wan eena noch mol trigjkjikjen deit, un waut eena jeläft haft, ooda woo eena jeläft haft, ver Gott daut ons daut niee Läwen jejäft haft, dan mott wie ons bloos werkjlich schrakjlich schämen. Ekj well mau bloos von mie selfst sajen. Wiels soon Läwen aus ekj fia, woo kaun daut Gott veharlichen? Un doawäajen, Gott saul ons de Tiet torieekjen, waut wie hinja ons han, daut wie daut nich mea soo doonen, aus wie jeläft han. De 15. Varsch: Oba soo aus de Heilje, oba soo aus dee heilich es, dee junt beroopen haft, sell jie uk en aul june Wäaj heilich sennen. Soo daut es een Jeboot von Gott, daut wie heilich sennen, daut wie een heiljet Läwen fieren doonen. Un wan wie nu oba en de Welt läwen doonen, ooda noch even ea aus de Menschen en de Welt, woo kaun daut Gott veharlichen? Woo kaun daut een heiljet Läwen sennen? Daut schauft je emol nich. Un dän, waut Gott een nieet Läwen jejäft haft, dee woaren soo heilich proowen to läwen, aus see kjennen. Soo heilich, aus Gott an daut schenkjen deit. Wan wie noch sea kort komen en ons Läwen, oba doano, wie woaren doano sträwen, daut wie soo woaren, aus Christus es. Un wie woaren uk proowen een heiljet Läwen to läwen. Et es Reema 12, Varsch 1: Breeda, wiels Gott soo väl Jnod un Metleet aun junt bewäsen haft, ermon ekj junt, uk junen Kjarpa Gott to jäwen aus een heiljet, läwendjet Opfa, daut Gott aunnämend es. Lot daut june jeistliche Gottesdeenst sennen. Wan wie ieescht seenen kjennen, waut Gott ons fa eene Schult vejäft haft, dan well wie uk fa am läwen, dan well wie uk heilich läwen. But soo lang aus Gott ons dan nich de Uagen opjemoakt haft un daut wie nich seenen kjennen, waut hee fa ons jedonen haft, waut hee ons fa eene Schult betolt haft, kjenn wie goanich heilich läwen. Välmols woat doa dan uk jesajcht, dee haben Trubbel met Näakjsten vejäwen. Well, en Werkjlichkjeit, wan wie wudden, wan wie ieescht seenen kjennen, waut Gott ons fa eene schrakjliche Schult vejäft haft, dan felt ons goanich mea schwoa, dän Näakjsten to vejäwen. Dan es et leicht. But wie woaren daut nich fuaz vejäten, but vejäwen woa wie dän. Wiels Gott haft ons vejäft. Wiels soone Schult aus wie jäajen Gott hauden, kunn kjeen Mensch jäajen ons haben. Nich mol dicht bie. Daut Bestje, waut een Mensch sikj dan noch vesinnjt aun dän Näakjsten, ooda veschuldicht, waut emma eena mott sennen, daut saul mol sennen, jo, nich mol een Schauten von daut, waut Gott ons vejäft haft. Un doawäajen woa wie dän Näakjsten vejäwen, wan hee ons ieescht daut niee Läwen jejäft haft. Dan de 2. Varsch hia en Reema 12: Un stalt junt nich soo aun aus dise Welt deit. Jie sellen derch june niee Jesennunk veendat woaren, daut jie weeten kjennen, waut Gott sien Wellen, waut goot, aunjenäm un volkomen es. Soo, wie sellen ons nich soo aunstalen aus dise Welt deit. Daut es een Velangen von Gott. 2. Korinta 2, 2. Korinta 7, Varsch 1: Leewe Frind, wan ons dit nu aula vesproaken es, dan well wie ons nu von aules reinjen, waut Kjarpa un Jeist besudelt, un gottesferchtich un heilich läwen. Wie wellen daut dan nu uk doonen, wan wie daut ieescht seenen kjennen, waut ons fa eene Harlichkjeit vesproaken es. Dan well wie uk een heiljet Läwen läwen. Dan well wie ons uk reinjen loten von aule Onjerajchtichkjeit. Trigj en onsen Takjst, 16. Varsch: Wiels daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich un doawäajen sell jie heilich sennen. Daut es nich, waut een Mensch bloos brukt heilich sennen, wan hee well. Wiels hee velangt daut, wan hee heilich es, nu sell wie uk heilich sennen. 3. Mose 11, Varsch 40: Ekj sie de Herr, jun Gott, doawäajen sell jie junt heiljen, soo daut jie heilich woaren, wiels ekj sie heilich. Un jie sellen junt nich onrein moaken aun irjent een Tia, waut oppe Ieed kjript. Soo daut jo, wie hieren, daut wia aul en Mose, säd hee daut aul, daut wie ons Läwen sullen heilich läwen. Wan hee daut uk doa to Mose säd, oba dan noch, daut es fa ons eene Lia jeft, daut wie sellen heilich läwen, daut wie nich sellen soo läwen aus dise Welt deit. Un denkjt doaraun, wan jie dän aus Voda aunbäden, dee biem rajchten Mol kjeen Unjascheet moaken woat, un fa jiedrem daut rajchte Uadeel haben woat, dan bewiest june Ieafurcht fa am, soo lang aus jie hia em Elend läwen. Daut es een goodet Vetruen, waut wie kjennen opp Gott haben. Hee woat nich een Unjascheet moaken, soo aus wie aus Menschen doonen. Hee woat rajcht uadeelen. Hee woat dee daut jäwen, waut een jiedra eena sikj vedeent haft. Un daut woat nich, soo aus wie daut hia mau motten doonen. Wan daut ons Frint es, dan woa wie veleicht nich gaunz soo strenj aun dän sennen. Wan onse Fiend, dan woa wie veleicht een bät strenja sennen. Gott es nich soon Gott aus daut. Hee es rajcht, hee es oprechtich. Un am es nuscht nich, waut doa uttosaten es. Jo, en Galata 3, 13 kjikjen. Christus haft ons loosjekoft von däm Fluch, däm daut Jesaz äwa ons brocht, doaderch daut hee dän Fluch opp sikj neem. Wiels daut steit jeschräwen: Wäa aum Kjriez henjt, es veflucht. Daut, waut wie schuldich wieren, wie wieren schuldich aun dän Kjriez to henjen. Un daut haft Christus oba fa ons betolt. Hee haft ons frie jemoakt von daut. Un woo kjenn wie dan nu aundasch aus fa am läwen, wan hee ons frie jemoakt haft von daut? Wan hee ons daut eewje Läwen jeschonken haft, dan well wie uk fa am läwen. Välmols woat dan woaren jesajcht: Well, wie sent eemol jerat, emma jerat, nu kjenn wie läwen soo aus wie wellen. Nä, wie kjennen dan nich soo läwen aus wie wellen. Wie haben daut hia groot äwajegonen. Wie wellen nich soo läwen aus de Welt, wiels siene Kjinja woaren nich soo läwen aus de Welt deit. Dee woaren soo läwen aus daut bestalt es aun dee. Dee woaren heilich läwen. Dee woaren een heiljet Läwen fieren, soo aus Gott daut aunjenäm es. Wan wie uk sea kort komen doa, oba dan noch, wie woaren proowen, soo heilich aus wie kjennen. Un de eensje Wajch, woo wie daut kjennen doonen, es, wan wie en de Bibel nenkjikjen doonen, Gott sien Wuat läsen doonen, un em Jebäd sennen. Un nich nojäwen em Jebäd. Un de 18. Varsch gonen en onsen Takjst. Gott haft dän Pries jetolt, junt von de Doodje wada opptoraden, dee jie von june Väaelren metjeorwen hauden. Un jie weeten, daut wia nich met Selwa ooda Golt passieet. Soo, waut fa Läwen ha wie dan nu metjeorwen von onse Väaelren? Well, soo aus jieda kjlienet Kjint deit, de Sind. Soo aus jieda Mensch. Doa es nich eena, waut nich en Sind jebuaren es. Nich waut doa aul jebuaren es, un nich dee, waut doa noch woaren jebuaren woaren. Aus de eensja, waut doa one Sind wia, daut wia Jesus Christus. But wie aus Menschen sent aula en Sind jebuaren. Doa es nich eena, waut daut nich es. Oba wan wie daut ieescht bejriepen kjennen, daut Gott dän Pries betolt haft, daut hee ons daut haft openboat, waut wie fa ne Schult ver am hauden. Wan wie daut ieescht seenen kjennen, dan well wie uk heilich läwen, dan well wie uk fa Gott läwen, soo aus am daut aunjenäm es. Wiels et en 1. Korinta 6, Varsch 20 sajcht: Jie sent fa eenen dieren Pries jekoft, doawäajen veharlicht Gott met junen Kjarpa. Välmols woat dan jesajcht woaren: Well, waut de Kjarpa deit, daut haft jo nuscht to sajen. Ons Jeist es nie jebuaren. Well, een gooda Frucht kaun nich schlajchte Frucht, een gooda Boom kaun nich schlajchte Frucht brinjen. Daut es onmäajlich. Wan een Mensch daut niee Läwen jekjräajen haft, wan een Mensch waut nieet jeworden es, daut oole es nich mea, dan woat dee goode Frucht brinjen. Wan een Mensch dan noch bloos soo läft aus de Welt deit, veleicht noch eewels oaja aus du, woo see oaja haben jeläft, dan mott ekj bloos to dän sajen: Du best noch nich wada jebuaren. Wiels daut schauft nich. Daut met dän Kjarpa kaust soo sindjen aus du west, but en Jeist loos best, hast nieet Läwen jekjräajen. Daut stemt nich met de Bibel. Wiels wie sellen Gott veharlichen met onsen Kjarpa. Välmol sellst du väl dan seenen, dee sajen, ekj hab nieet Läwen jekjräajen. 10, 15 Joa trigj. Dee schmeekjen noch emma. Dee drinkjen veleicht noch emma. Daut es nich Gott veharlichen met äa Kjarpa. Wiels wie sent een Tempel. Woo kaun de Jeist en soon Tempel wonen, wua aul daut nu noch bennen es? Daut schauft je nich. Well ekj nu sajen, wan Gott een Mensch jeschaufen haft, nieet Läwen jejäft, daut dee woat fuaz opp dee Städ aules toloten? Nä, hee sajcht, hee woat dän Mensch reinjen von aule Onjerajchtichkjeit. Dee woat nich en däm Moment gaunz rein sennen von rein aules. Un even wan ekj aul 20 Joa wadajebuaren sie, de Mensch es dan noch emma nich rein. Daut es een Prozess. Un Gott woat uk soo lang met Menschen schaufen, aus dee hia opp Ieed läft. Wiels wan wie ieescht von sajen, nä, nu sent wie perfekt, dan jlikj sell wie ons ieescht mol werkjlich unjasieekjen. Sent wie perfekt, ooda hab wie daut niee Läwen? Wiels wie weeten noch, wie woaren hia niemols nich perfekt sennen. Soo lang aus wie hia läwen, wäajen wie läwen noch en ons Fleesch. Oba dan uk en deeselwje Tiet, wie sellen Gott veharlichen met onsen Kjarpa. Un woo kjenn wie daut doonen, wan wie nu noch aun aule Sorten Lausta jebungen sent? Oba soo aus ekj aul säd, daut es nich jesajcht, daut dee woaren fuaz frie sennen von aul daut. Oba dee woaren frie woaren. Daut es kjeen Wajch ran. Dee woaren nu nich noch fa Läwenstiet aul dee äare Lausta metdroagen un sajen, see sent Kjinja Gottes. Daut es dan noch bloos een Bewies, daut Gott schauft jäajen dee Menschen, Gott deit dee Menschen nich reinjen. Un see haben noch nich daut niee Läwen en sikj. Hia en de 19. Varsch kjikjen. Oba hee betold daut fa junt met Christus sien Bloot un Läwen, daut Gotteslaum, en daut kjeene Sind ooda Onjeschekj wia. Daut Gott doatoo jewält haud, ea hee de Welt dän Grunt läd, oba es om junt haulwen nu en de latste Tiet met am fa dän Dach jekomen. Wan Christus nu noch haud Schult jehaut, dan wudd daut noch wada nuscht jeholpen haben. Un wan een aundra Mensch daut haud sult betolen fa ons, daut holp nuscht. Oba wiels hee schultloos wia, wiels hee Gott sien Sän wia, un daut diere Bloot vegoten es fa ons, doawäajen kjenn wie nu schultloos sennen. Wan Gott ons aunkjikjt derch Jesus Christus, fa am sent wie dan schultloos. Wiels hee kjikjt ons aun derch Jesus. Wan hee ons nu noch emma direkt aunkjikjen deed, dan wudd hee ons noch emma krakjt soo schwiensch seenen aus ea. Oba nu wan Jesus daut betolt haft fa ons, doawäajen kjenn wie läwen fa am. Doawäajen kjenn wie uk en Himmel komen, wiels hee daut betolt haft fa ons. Un soo aus daut uk sajcht, daut es nich ut Woakjen, daut kjeena sikj selfst to puchen haft. Daut es derch Jesus Christus. Aposteljeschicht 2, Varsch 3: Gott haud sienen Plon beschloten, junt disen Jesus en de Henj to jäwen, un jie neemen am un leeten am derch Sindahenj aum Kjriez näajlen un doot moaken. Soo, hee haud beschloten, ons en Christus to schekjen. Oba soo aus doa dan nu aul woat jelieet, Jesus haud äwahaupt nich een Plon, ons aus Heiden to raden. Lota kjeem doamet opp. Daut es eene satanische Lia. Daut sent Läajes von Soton. Un de Mensch, dee daut lieren deit. Wiels hee sajcht, hee säd en Efeesa, hee haud ons bestemt, siene heilje, onschuldje Kjinja to sennen, von ver de Welt en Gruntlajen. Un wan hee nu oba mol lota wia met daut oppjekomen, wiels am daut nich jejlekjt haud met de Juden, soo aus see dan sajen, nu mol seenen, aus noch met de Heiden waut. Dan wudd daut nich soo doa schriewen. Oba hee haud een Plon aul von ver de Welt en Gruntlajen, oba hee ons wudd raden derch Jesus Christus. En de 24. Varsch en Aposteljeschicht. Gott oba wuak am wada opp vom Doot un muak am frie von aule Doodesnoot, wiels daut onmäajlich wia, daut de Doot am hoolen kunn. Soo wiels Christus nu oppjewakjt es, wiels Gott am haft fresch oppjewakjt, un daut daut onmäajlich es, fa dän Doot am to hoolen, nu es daut uk onmäajlich, daut de Doot ons hoolen kaun. Wan wie wadajebuaren sent. Wan wie daut niee Läwen jekjräajen haben. De 21. Varsch en onsen Tekjst, daut es uk wuarom jie jun Vetruen en Gott saten kjennen, dee Jesus vom Doot oppwuak un soo eene groote Harlichkjeit jeef, soo daut jun Gloowen un uk june Hopninj en Gott es. Wie kjennen bloos emma wada hieren, wie kjennen ons Vetruen 100 Prozent opp Gott saten, wan hee waut jesajcht haft, hee woat daut uk derchfieren. Wan hee jesajcht haft, daut hee woat ons niee Läwen jäwen, dan woat hee uk derchfieren. Soo aus Reema 11, 29 sajcht daut, wiels waut Gott jejäft un beroopen haft, jeit nich trigj to nämen. Gott kaun sien Wuat nich bräakjen. Wan Gott waut jesajcht haft, waut hee woat doonen, wan hee Mensch woat waut jäwen, daut jeit nich trigj to nämen, daut woat bliewen. Wiels daut es Gott, daut es nich een Mensch. Wan wie aus Menschen irjentwaut vespräakjen, dan woat mau väl mol väl Wäakj derch. Oba Gott woat daut derchfieren. Hee woat ons nich em Stich loten. Wan wie hia no 22. Varsch gonen, wiels jie junt aun de Woarheit hoolen, june Seelen derch dän Jeist un woare Brooda Leew jereinicht haben, siet junt unjarenaunda werkjlich von Hoaten goot. Hee velangt daut, daut wie ons sellen von Hoaten goot sennen, soo aus hee ons goot jewast es, soo aus Christus ons siene Leew bewäsen haft, soo sell wie onsen Näakjsten leewen. Johanes 13, 34: Ekj jäw junt een nieet Jeboot, jie sellen junt unjarenaunda goot sennen, krakjt soo aus ekj junt goot jewast sie. June Leew fa enaunda saul jrod soo groot sennen aus miene Leew fa junt. Kjenn wie sajen met Woarheit, daut wie Näakjsten soo leewen aus Christus ons jeleeft haft? Ooda komen wie doa noch soo kort aun? Wiels ekj weet, daut miene Leew es un daut noch soo kort. Oba dan noch en deeselwje Tiet, wie kjennen dän Näakjsten soo leewen aus Christus ons jeleeft haft. Daut es onmäajlich. Daut niee Läwen, daut jie nu haben, hab jie nich von june Elren jekjräajen. Daut Läwen, daut dee junt jeewen, vejeit. Daut niee Läwen woat eewich bliewen, wiels daut kjemt von Christus derch Gott sien eewjet läwendjet Wuat. Daut es een grooten Troost, waut wie haben. Daut niee Läwen, waut Jesus ons jejäft haft, daut woat nich vegonen, soo aus daut Läwen, waut wie von onse Elren hauden, wiels daut woat vegonen. Oba sient woat niemols vegonen. Wan hee ons haft eewjet Läwen jejäft, daut blift dan uk. Un hee woat daut nu sennen, daut wie doa woaren aunkomen, waut ons vesproaken es. Aule Menschen sent soo aus Graus, un daut scheene, daut see aun sikj haben, soo aus de Bloom aum Graus. Daut Graus vedrieecht un de Bloom felt auf. Oba waut de Herr jerät haft, blift eewich stonen, un daut Wuat, daut junt es jeprädicht worden. Soo wie aus Menschen sent nuscht aundasch aus daut Graus. Wie vedrieejen, wie woaren langsom oolt, un schlieslich jeft ons Kjarpa opp. Oba de Seel, waut hee ons jejäft haft, de niee Jeist, ooda de niee Seel, dee woat fa eewich bliewen, dee woat nich vedrieejen. Un dan woat dee met am toop em Himmel sennen. Oba wan wie daut noch nich jekjräajen haben, eene niee Seel, daut hee ons noch nich nieet Läwen jejäft haft, wan wie dan oba wada wajchstorwen en soone Tiet aus daut, dee woat dan nich bie Christus sennen. Dee woat en de eewje Vedaumnis sennen. Wiels one niee Wadajeburt kaun een Mensch nich no Christus komen. Dee woat dan jlikj enne Hal nenn gonen. Un doawäajen jrots mott wie nieet Läwen kjrieen, nieen Jeist, daut wie woaren met am toop en daut Himmelrikj sennen. Un met am toop rejieren. Un wan ons aul dit vesproaken es, daut wie woaren met am toop em Himmel sennen, daut eewje Läwen haben, woo kjenn wie hia dan noch soo läwen aus dise Welt deed? Dan sell wie en de Werkjlichkjeit bloos noch väl dolla sträwen un heiljet Läwen aus wie doonen. Dan sell wie väl opp Kjneeen sennen un väl en Gott sien Wuat sieekjen, woo wie werkjlich kjennen een heiljet Läwen läwen. Wan wie daut nie nich woaren kjennen, soo aus daut velangt von ons es, oba wie woaren emma een heiljet Läwen läwen. Soo aus Jesaja 40, Varsch 6: Eene Stemm sajcht: Lua, saj an daut uk. Un ekj saj: Waut saul ekj an sajen? Saj an, de gaunze Menschheit es soo aus Graus, un äare Leew blift nuscht bäta bestonen aus de Bloomen opp de Stap. Even wan wie noch Näakjsten leewen doonen, dan noch woat onse Leew vejlikjt aus met de Bloom opp de Stap. Dee blift nuscht bäta bestonen. Oba Christus siene Leew, dee blift doa fa eewich. Daut Graus vedrieecht un de Bloomen vewalkjen, wan däm Harn sien Odem doaräwa blost, jo, de Mensch es eenlich soo aus Graus. Daut Graus vedrieecht un de Bloom vewalkjt, oba ons Gott sien Wuat blift emma stonen. Daut es een grooten Troost, waut wie haben. Gott sien Wuat, dee woat emma stonen bliewen. Daut, waut hee jerät haft, daut woat nich vegonen. Daut blift doa. Ieeschte Korinta 15, 50: Oba Breeda, dit saj ekj junt: Fleesch un Bloot kjennen Gott sien Rikj nich oawen. Soo, wan een Mensch noch nich veendat es, wan dee noch nich waut nieet jeworden es, dee woaren Gott sien Rikj nich oawen. Oba wan een Mensch ieescht veendat es, wan Gott, dee daut eewje Läwen ieescht jeschonken haft, dan woa wie sien Rikj seenen, wan hee ons hia kjemt wada holen. Un waut vewäsen kaun, kaun nich daut, waut onvewäslich es, oawen. Horcht eemol häa, ekj saj junt een Jeheemnis: Wie woaren nich aula stoawen, wiels wie woaren oba aula veendat woaren. Aus wie hia dan noch sent, wan Christus trigjkjemt, wan hee vondoag noch saul trigjkomen, wiels ons woat dan bloos veendat woaren. Un dee, waut doa dan aul sent en sienen Nomen enjeschlopen, dee woaren uk veendat woaren. Wiels dän Kjarpa, waut wie hia opp Ieed haben, dee kaun Gott sien Rikj nich seenen. Un daut es daut goode Dinkj, wan Gott ons ieescht nieet Läwen jejäft haft, dan woat hee ons no Hus holen. wan wie hia dan noch sent. Un wan wie dan aul enjeschlopen sent, hee woat ons dan oppwakjen. Un dan woat hee ons uk no Hus holen. Wiels wie reisen hia bloos derch dise Welt derch, dit es nich ne bliewende Städ. Wie woaren aula stoawen. Un ekj mott bloos sajen, eena luat aul välmols, daut Christus mol saul trigjkomen, daut hee ons hia saul fuatholen von ut dise diestre Welt rut. Wiels woo harlich woat daut doa sennen, wua wie aum Wajch han sent. Wiels hee ons daut niee Läwen jejäft haft. Soo, mucht wie fa dän Schluss noch eemol bäden, mucht wie oppstonen toom Jebäd. Leewa jerajchta Voda, wie komen hia noch eemol ver die, wie danken die fa disen Morjen. Harr, wie danken die fa daut du ons hast nieet Läwen jeschonken, daut du ons hast von daut oole waut nieet jemoakt, daut wie nu noch mol kjennen met die toop en dien Rikj sennen. Harr, ekj bäd uk fa Menschen rom ons, dee waut die noch nich kjanen, muchst du doa met dien Jeist schaufen. Muchst du doa bloos emma mea Menschen oppwakjen von dän jeistlichen Doot, daut see kjennen die kjanen lieren, daut see bloos motten seenen, wäa du best. Un daut du kaust veharlicht woaren derch daut. Harr, ekj bäd uk fa, derch dise Wäakj mucht wie die uk bloos veharlichen met onse Kjarpasch, mucht wie bloos soo läwen, aus du daut velangt hast von ons. Un muchst du ons bloos emma dolla heilich moaken, daut wie bloos emma reina woaren von aule Onjerajchtichkjeit. Daut wie bloos emma dolla woaren die likjnen. Harr, ekj bäd uk fa de Kjoakjen rom ons, muchst du doa uk met dien Jeist schaufen, daut dee dien Wuat bloos muchten soo rutbrinjen, aus du daut velangt hast, daut dee nich fa de Woarheit vedreit woaren, oba daut de Woarheit woat bloos ver dän Dach komen. Harr, bäd wie en dienen Nomen. Amen.